Ishi pisüni, ahole aki hem kula ke, ajo mkupu mkutso, di pisüni kutali. Akipichimi kono, mlani shimo keno, pali kipa khen. Pana rishi ayu, liki kumon, komsa ajini. Amkuchomi ye, kupu kuno, kupu mono, ketan surjin. Akipichimi kyono mlani shimo kena pali kipa ya kane, ipkezo. Nyu iti ji hipo, laksa jini kuta. Akiti khom sala, kyo kyo mo. Akiti shina, aki ka shina, ajaja ki bibe bramo, akiti khom sala, azikini sala, ike tona, akipichimi sala, kumo ka. Akipichimi sala, kumo ka, kuma jim. Taono nanu kapulo, akipichi shikho chedu. Kepo, kilivel, akiti khomi, azikinimi. Shikho, pepo, no khupo kalo ne, kho chepenge, na shino, ate po nulo yepte. Akipichimi kono mlani shimo kena, pai, kipa ya kani. Ishi yu te kala. Mla pichi, ta pichi, azizu nishimo, ikemo, achukusheye, kidamo, chukushaye, chunishawo. Achukusheye, kidamo, alumuko, chunishawo. Chukimiki, chunebani, chukimiki, chunebani. Ikemu mlakeu ye mlani shimoku. Apuku mla likhi chunepi, azaku mla likhi chunepi. Ipu nina ishi kukanji kukanji aji kumto. Apuna azana timkin na pekepu, nyo teke na pekepu ke. Apuna azana, ashap zana, utu kute pekepu, no teke na pekepu ke. Ni kukat bo kenen, mla chukepu, ta chukepu. Ikemu. Ni shimo ke tipo no, ni tsawa pe wa ke. Ibo chukepu chine kena, akhe bo, iku ke mo ko, akho ekikite, ekikite, ekikite. Anunko, mlano chulen, mlano chulen, itano chulen. No ki chulishkeno, mlano ki, itano, bebe, chono. Tipo kwa tunan ke tona, kilemo, mlamo itamo, po chukepu chine ke po dei. Ol kyo re se khane, ko le pe. Ol kyo mi khane, ol kyo khane, bitibi, o le bitulai. Ele, itaka ahole aketsügho lo. Ninguno, alhache, veni tule tsüghi, epepa aketsügho lo. Aketsügho. Ahole aketsügho. Ajo tsügho ni tsügho la kitsügho lo. Ina, ishi pisüni. Ishi pisüni. Liye ajo tsügho no tsüghi ni. Akipichimi, noye alhache no kishi khuche ngeno, tipau lono alokutse ithulu lo. Ita pisü teni. Akipichimi, noye alhache no kishi khuche ngeno, tipau lono alokutse shikalo, ithulu lo. Tipau ye sangpeu, atu, momo, ai peu ka. Ikemu panongu ye süsü tsala lo, sala mtsü tsala lono achukupu pe kikepe ave cheni. Tokulo. Akipichimi, noye aza lo kitu tohi ihozi ananja? Noye aküzü lono, kogono ithunankia? Nono ishi picheni, ino ado kitila zuhul pagini, iu kumsho pesüsü ado kitila akurokiruni, ikemo, nono za akela uye, sükha kuchumino, aghana nu pepu yaghi akishi, akaghono, oha yaghilanani. Ishi bibe. Shi tolo, mlani shimo, itani shimo, ipu picha kizila itani phone. Phone hibono, mutap chok mtila. No chukushi, no kushashi, angi lo. Phone, jaha shoke lo phone pe jaha shone. Ane chake lo phone pe, tishana. Ano chunepi. Kukono mlani kya? Mla kyoto shilo, ita kyoto shilo. Phone juke do shilo. Ziweke do shilo. Ithuveke do shilo. Shela ba lo ye, alo tsani. Ikemu kuona zinani, kuona ithunani, kuona mlanani. Nono shil kemu sha keu kemtsi o phone nono jo awe ke ado kemtsi o be. Ito dalo le tem kuto mono. Akiri tem kuto mono. Akho aji kumtsa alo ben, ikemu akitilo, tomo chimorbu evikela akin shigila. Ado timla video uno. Pinto hendo lo phone jo awepu, tibo chi kha awepu, ado kago pinto ado timovikela. Ado timtomo. Ikakala ju eno, tima pamla jo achi. Desi mor khala, tim changin la video. Kumza bheghiba. Chigilo pheshiro choko. Kipoko kumtsi akhora lo, ajira lo. Ike pana ado. Pe tham thake. Pana ado pesi kaku hine ine rike. Ine ipi pa, pa adu hikono ikhuke ipi pana kokum smale. Ipu phone ka besi, dire jukwa ake okilo na. Pana phil ke puto exam to ba. Pana kapto na. Zumona na da inyo. Mereba ke. Tsakhe yu ka ke. Then pa khwaji. La. Tipo, ka ba ke. Question iga ni. Ke mo yesin ka answer ta ba. Yesi ke te mo ke tai. Ikemu dia mark thulam. Ishipu. To mo ne shi, khen ko. Phone pesa no, nya sha ikemu. Phone yo ko mo mo ge. Hiya tagabo, ipi pe achini. Hiya tagabo. Alo ke ga ngena. Ke mo hiya tagabo. Hele na lo sa kum da ke pen. Hele na lo sa kum da sine sgan. Ono hiya tagabo ke. Pe ta ta pe ta. Pe ta tene pe tani, ngona ba, hebo pe tam ta be kena, akhat bo, kuma, nyop ta, go sene sakhe, abo bira khebe jwa. No ki bona, kom tu, kuma, kom tu sakhe, abo bira khebe, itam la jwa. Ya ono no, hiya tagabo. Tem no mlan chimo, tan chimo no, ake shela take, hebo, tu la gele, ina khala, o chuko, kum sima me, o kura, kum sima me, ma sa kuno, mla so, sinanja, an ko. Kyo na tu jila shoki bi o sin jila kyo lo kono no so sin ke. O pia lo to za lo to la bi o pakan che mo ken. No ka o pakan nai. Ta o no no. O ko kum to to kum to lo kila na. Mla pu chuna, mla pu chuna. Pe tare ke to no. A lo ku to o che to da che to. O pu na yo ze ne yo ta yo mo kina ni ko ne. O pu yo za ni to ya. Ikemu kuchou kuchou no ye mla pu chunai. Nono mla ke, mla tiko o mheri wa. Nono mla tiko o mheri. Ike to no timu kumo. Timsala kumo. Nono mla tiko o mheri. Ama no kwa bebna o poza kimna. Akum la shiko sibe. Bechutikyo lo chutikyo nye beren iben. Akitero ketita, lo ketita. Alukute belo chekemna, pana lo kisha mo jumagana ngena. Wana kenya ngena shita ngemo, ka belo lo lo becho kyo ye, teska, te jumagakyo ka. Jumagakyo sha kwe de lo buko, isha mo ju je ni, shikala de de. Nge. Nune abaza kimna shikasi be masage. Utaki, apio lakina dauchu, ike achepu lakina sire, sasire avelo sire. Ike, kama, ishi dolabo ya, aikula, chikiyo, na sire pu. Tero kumpechu. Akisa kusu. Ipo ke, kushenge, ketsine luwa ke. Ike la, ela olo akilo chele. Ike. Ike pa lo kilo akile, aki, ije shimo ke. Ike pa lo kilo akile, nyu, nkuno. Akushi, anacho ake. Ke, atishi ke pumbe a. Ike ne shibe. Abu, kabe shiri ke kono, ai kuri pa ta ko, hi jom pa pa ko, tinki, hi jom pa na, shibe chinki ke, ke. Kijibe pa na shi, ke ne shibe. Ama, ta lo yela. Ilimi edu ba ke, angana akushini. Ike atishi ke ji bung da ngene ke to no. Angana akushini ake te no khal ba ke te ma na cho, no ma ba. Ike la. Akushini ike la. Nya ko ko la kuma nya ana ke chum thai. Ina tena iji kiri kube. Ipu oza ku jenya. Pani di kema nya oza ku mo. Suwa ke. Oza ku shi jeni. Oza ku la jeni. Ipu ke ku shi jeni. Mashaya. Oza ula na bere chemu ka. Bere bere che. Ula kani. Ma mlo khani pu kutau sha chini, ka ma chini. Na o bla bla mo, ka e mlo kishimo kela na tu tolo ba. A o bla bla mo, kela o bla. Na o chim bebe chimo ka khata na. Ena khata la shwe chini, ka e ya chini. Chimo, kumo kumo ke, deska. Ipu, na bula, kabla. Chu, pana deska ben gene, kela akum na kam shwe le. Ana de peke, ana de thamu dola. Ana. Be chikupu kupu. Ati she ke kusa ke. Ke mo ka bo sham chikupu kupu. Ana ke mtse piti tibula ke. Ike, isha ma ke mo ka le kupu. A bo kula tibu. E piti ke be ishe ku kuti kula. A kula khasi ba ke shi. A kumna na. Tishile. Ike, kumo kumo tipa nai na khe. Ike, kuho kiu juju. Kumo kumo kena. Ilimna, angana abu shake, on juja inge ke tona, kai sinamu juja ma sake pi. Tipa inge, kumo tipa taranda. Ka ke sir bu aktuba o se ton. O blo kino zana kino shika kena, ani ko. Tino o mhan kena. Ike tano opu oza kimina, o mchichikhe, o mchichikhe, o nitichikhe apo. Be tumtalo tumta ope, kiu shuwe na nye, timo ope sana nche. Hono na, angana kono aki bishi. O tia na ilim shuwa na she, na za tewa she, na za shi tuwa na she. Ike oza pte za nja. Oza na kiwa o kupu kipu keno kupu, o lo shi kepo, o lo shi ake te, oza pela kulo kipu kulo no. Msha bitamla tano. Akibolo tishi chusho masa tano. Kile mono ite, o mchichikhe, o mchichikhe, o kichichikhe. Ishi awo ibu. Oza kulo ite ko, o kapi ko shike kumo ke, to ono ani kono, aza kimna, apulo kimna. Toka kumtu shika si pelo pia na wele. Ani pula ke mke, paya mpukbole itsa kha nge muka, mla twa nge muka, ipi, akha pe kuto la cha to pia na la. Ishi, ishi sebu, pili jubu. Ampukbole itsa kha ni, mla twa ni, ta twa ni, pata pa amu. He mla twa ni, ipu inche. Ikemo amphu pula ishi athobi enda pili ju, ju akila mla matha mala pa emu. He la namu, he mla ju thinche mo kepi. Aju ne la kana lo, la kana mo te pokolo mo chari. Isha no ma phone na hello. Hello. Ha, hello. Phone le pa mla thai ni bo le mo. Mla mtha pa le mo. Pe, o pta kyo la ka atsa la ju ga ke ni mo ni. Pa khan shan, pa lo shan. Pa klam shan ke ke. Pa ju ga, ni o pta na ni mo. Pa ye mla mtha ga, ta mtha ga be ju lo, ju mtha ga na ba. No pa so, o kana ni. Ka uno no. Apuno ko, aji ju ku na ni ni. Mla kiti ta kiti mla ni. No no picha na mo no mla shi mo na mo. No no alipu alu ke. Mla kiti ta kiti. Lona ba o pokanya. Kya mo no no hik tipu la alipu ta on pu o to kyo sa khana ba no bo shu na ni. Kuna pokasi ni. Ono no apuno ko. Opu oza kimna shika. Shita ndimo tashika. Ibuti shono. Khonange. Itono. Apuno zara kimna shika mo ku ipe kemi akwa be salini. Ono kapta bza. Aki pichi shimono. Kono mlan shipo mlan gena. Kumti tona kimo mlan shimona mlan masake. Itan shipo tama sake. Tipo ono no. Aki ipe ne ke ono. Kabu tabza, apu aza kilana, opulo za kula pilana, ye then shi ta si pe masai. Opuno za na ke training center ke, training house ke. Kiu kiu le Vietnam tina, training house ke ono, ye na shika si pe na ke tona. Itsa sho halal shi, oksam sa si si chabu, o akba shi ke bu do to len ke la, mano ku chine. Kiu shi ne. Kagami ye atanu khope ke ati abi ali kabe ku abi tije no ko phani. Ali tije no ko phani ibje ke mo ishela. Kuno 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 zana mo ati kisina mo ke na mo no. Wuti na ne ra ra. Wuti na ne ma pa na. Ati kisina mo ke no zini sha mo ke. Ma sha pe ku chunye na. No no no. O no zara kinna shikar go no kinin. Akini osisi pe ne bi oblet pension. Opu oza na mna tiwe kyu, opu oza na itati ke te no akini, akini po ko sisi pe ne pi. O po sha ne pi, o pele ti pen sha to no no an ko. Folio o me mo. Folio shi ko zi kyu, folio ko do. Po me kyu. Te kyu mo ko na la shi ma ne. No no ka tsa ze. Fo na ko te shi ke po. Mna chun kyu, ta chun kyu, a te kha zin ke po no. Ka tsa lo, i po le pe.